Indiinde haanee na'o. Gimbi dubbiyoocha goye shuunooch giiti qelli gaannechina'o Tophiye goye shuunechina'ochi korporeeshine Boongi gatto boonooch gedditi degoona daachecho tuneebe boono woomon biriitete. Dubbiyooch bune toommooch giibeeti dabboona degoonon gedoona gaachitinoon xiishooch huneebeeto tunoon Xalle dubbiye qeejo ariichite. IFDRI berceen ministeree no doktor Gediyoon Ximootiyoos Boonga gimoona worafe indinde qeejichina'ona ihaatiyoon gedditone. Oogeti no dabbechina'ot Kafi Televizhiine kocooche saato bedaa haani noonacha giddeton haanon yaaboona Balaacho Belay tookki yaagoon geddemmo taane, qallam yaagot noo ba. And wotta shiqoona no beegem haani waano beshemmona. Gimbi dubbiyoocha goye shuunooch giiti qelli gaannechina'o Tophiye goye shuunechina'ochi korporeeshine Boongi gatto boonooch gedditi degoona daachecho tuneebe boono woomon biriitete. Korporeeshino giro bay getteebeeti qellishe kocoon ibaariyoona bi shakkiti ruuze xure yaaro kombaayneroona kiceebeeto tuno malletete. Salomoon Tesemmich daakkishe qoobeete. Qellishe kocooch boono shuuneebeeta no daneti kitaamite beechina'o koco halliti shuune malloona wodde gaacoon daneebeetina'o tunoon gettiteete. Gaajo fiya biyo ba yaare shooche tiija atte ujo bedda bedo heyoona qoche beeto guttutta ballaroone. Yaw qalla boon keddooche no ma beeto boane. Guttutta balla qoche. Ebeet and gin wotta and ebin kuntaale shuuno shuuna giide shuunoone. 1 kuntaalo 50 biroone. Laayido ruppe, kuntaalo quwaxare ina shiifona 50 biron bi qoche ban. Gutte bushee na'o bee, ta marka da bee no, ta bushon ta marka bee, ta'o yaw ta haa bee, ta meche ta jaa bee. Ageenooche landadru biye to biiyo amo giye to gonda ani. Nappo amo gatte ani. Aalla be gaata guttumoomo deshiran be abe. Eche to guttumoomo kijo gano. Ageenooche na gadone. Abdu moran baranon desh abe damb abe guttumoomo dano. Illa ta gille shuuno deshin amba woccaqa illa shuuna bee tani wotta ta shuuneti no baqqa woqito ta shuuneto shagga hano. Hin limaatoocho baqqa ta taritoocho kicha. Ta beetese boono qeeja. Arooche illa wodde wodde mooni biro ta xaqqamiya beeto, hin limaato giitooch gaawe moone, nooch waato beetone ta canqiito. Koce doono tuneti doono Kifile Taaddes boo qoodoona, bo koco boonna bare shuunaalli gurmaasheena'och tunom gommoona shuuneebeeto tunoon gettichi, dege ibaare shuunoona girittinoon wokkiyooch shalligoona ebi shuunoon qechitino tunoon gettitone. Andi gooroch kombaayneroona kiciye toommooch beeti xure ruuze yaaree xaa'e goye shuuno bi kottiti goorooche tiimoona shooha shaggii and kombaayneroona kiciyooch bi beddimmi gooroch beddaha wodde shuune malloon kitaamite beechina'och hallitino tunoon gettichi, asho ebi halleti shuune malloon gaachoona, shuune bi shuunetooche maa'i uchi bi qeyimmona, oogeti imiro booch waayeebeeto tunoon gettitone, qelli gaannechino doono Kifile Taaddesi. Tophiye goye shuuneena'ochi korporeeshine Boongi gatte xure yaare wodde shuuno indittinoona koonjo ima shuuneebeeto tunoon biriiti korporeeshine wulleno doono Asres Asfayi, xure ruuze yaare qannaye shuunooch giiti qelli gaannechina'o daggooche Gimbe dubbiyooch danee beeti giro bay gettee beeti qellishe koco wodde asheena'och shuune malloon qechito tunoon gettitone. Gibirinno zemenaawo tuneebe, woy andire gooroona, andire yawoona shuuneebe no immena, wodde shuune malloone bi deebibeeto. Amooche wodde shuune mallo bi deebibeeto? Wodde maayi daacho bi deebibe qoodooch. Maayi daacho wotta bare ashooni ne deebiye waanjiyemmooch ne qaxxaremmooch mallo qeche geto. Andoon Kifilichi budoon itto ciinnimmena, andire yawe shuunooch mashaamitone geto. Bo gochito tilaakteroonane, ando bo waaxxi beeto kombaayneroona. Kombaaynero wotta, 10 daqiiqe bedaan beetanane ceechi ceechi deebi biisha gilli beeto. Emirton wotta kaata kaate uchemm asho, kaate makiino caanemm asho qaawiye geto. Meeti asho waa'i arooche gijjo danee beeto tuno ciinne. Ikke asho 500 bire dambon beechi arooche, ikke asho. Illa bi ageeno bi shuune, gutte ageeno bi shuune gaata, illa woddi boota. Ami shaahe ashich kexon, ami shaahe komaddo kemo, hakkane asho keme bee, bi usho daammi keme beeto tuno ciinna beetone no. Ebi xure ruuze wodde shuunooch giiti qellisheena'ochi daachoon ciinoona, bareena'o shuunooch gimooch qaawem gaannechina'ona, gochi qeechina'och korporeeshino qaawem degoon immemmo tunoon gettitone, korporeeshino wulleno doono Asres Asfayi. Biiyoon hakki beet maayaree no. Amiyo wodde beet bootooch, amiyoon haa'i beet maayaree no. Aaboon wotta, aabo wodde beet bootooch, aaboon haa'i ina mirto imi beet no. Eboshin Boongi gibirine mirimiroon tookkiye, Debub Miraab Itophiya, miraabe maanno gibirine instituutoon tookki inooche echi shuunooyich, ballaache hektaare shawooni moodiyo daamma'a ana and shawo qannaan no beeto beeto. Ebi yaareena'on kimooche yammaariye, ebare yaareena'on no boonoshin tookka shuune gaata, ebi yaareena'on no woddiyemmo komagiye, wondi gaannechina'ona no booto nooche geto. Gochechina'ona no booto nooche geto. Izi ebi xiisheti yareena'on wondi ta getteti biiyooche, wodde kaallo and barbare biiyoona yeche beeti yareena'o beete. Gaa maayo mitti amiyoona aaboona biiyoona hammi gochecho mucce beetina'o beete. Eboshin haa'i beeti mooyina'on shuunooch kotta no'iti mo beeti qoodooch no yame daggooch gabinoona yechetone. Xoobeena'o beemmina'one. Ebi mitto miideena'o kaamoona shuune be shuuneena'on ciiniye. Macco boon giddi beemmo beeti qoodooch. Kuniyolla tune gaata, noon tokki yaro woddiyo qaabeetina'o asheena'o bee gaata. Iriti beeti mooyina'o bee gaata. Bono echemmi echeena'o bee gaata. Qelloono tuneba, noochi corporationoona dege imooch, boye imooch, tookki shuunooch, no kotteti mooyina'o beeti qoodooch, ebinari inooche, noon tokki shuunoon hakkimminooch no qanna'a quyaa beeton. Baraqi huwano bashemmona dubbiyooch bune tommooch giibeeti dabbona degoonon gedona gaachitinon xiishiyooch shuune beeto tunon Xalle dubbiye qeejo arichiti. Dubbiyooch bune tommooch shuuneti wofasheena'on aafkichooch shuune beeto tunon dubbiye inde qeejech Doono Attirse Shaatach biriitone. Daakke shaqqo beeti. Kafi bune dane xaaye bi tunooche tiitona gattooch iche beet konjo gooroche goorooch daakki be waato tunemmona. Ebin digane Xalle dubbiyo bune tommooch giibeet degoona dabbonon kuphi dabbiyoona gaachitinon xiishiyooch shuune beeto bi tunon dubbiye inde qeejech Doono Attirse Shaatach biriitone. Bune gatto biqel goye gattooche bunoona waa beeti daacho. Yaw buno ittoshi bulliyo baro bulli ari beetomon buno kitaamitooch bach hechi beeti maayo toonone. Export commodity getteniye beeto yaw maaxooch bedda hammiqqina noochi gijjeeritoon bedda shaddo hakki beeti foreign currency gette beeti gijjeeritoon bedda shaddo hakki beeti dollar iritoon biisho hakki beeti maayi shaahooch bi beeto tunoona bariti dabboona bariti kitittilo dojjo aafi bi woyeemmooch ebi gatto aafi bi woyeemmooch no gedda beeti shuuraareena'o beeteete. Dubbiyooch bune tommooch shuune beet 11 gaannechina'o beetina'o tunemmona eboshino bune shuunoona aafkichooch shuune beet shuuno beeto tunoono dubbiye inde qeejech Doono Attirse arichitona. 11 beddimmi wofasheena'o beeteete. Woy gaannechina'o bune uumiye toomooch giitina'o beeteete illa ebiche PLC gette beetina'o beeteete, dubbiye daqqoona wotta shoo daammiti keeja awuddeena'o beeteete, wotta ebichi daqqooch bedaane mini investment gette beeti gutteena'o beeteete. Ebi keeje gattoona qoodeti 11 gaannechina'o noochi kitaamitooch beeteete. Illa 11 kitaamitooch beeti wofasheena'on aafi deewooch and taato hammi beeti kaatto gaawetone aafichoye. Illa arichetomon Debubooch no bee goora ebasheena'o waa iga meni showon yechiqqi showe showe beshetana woddo ikonomin shaddo hakkimmi kitaamitooch beeti qaaton ceecho hakkimmi shuuno shuuniyaanone. And gin beteley woraafoto naqqa nokko ceetoya hach quye beeno echeti andono daneti daacho imirikkimmone. Shaahiyoochena ebi aaf ikke wofasho woy ikke baala habto biichi bune uumi beeti budooch 1 hektaarooch 63 birone bi qocci beeto. And noochi woraafo koteqi bi kechiti sheere daqqoona 500 birooch bedda bi qoccemooch allite. Ebi shooye gatiyo uurite getoona oogete getone, shooye gatiyo oogete geto showooch bi kichiti wocich showooch bi qocciti gibirooch uumiye ikko biicho uumiye waahe no'iti hinnoona ebasheena'ona 1400 akkabaabe hektare showo bunoona uumi beete. Gochi qeecho bune shuunon konjo geddi shuune beeto tunon biriiti inde qeejechino bune industri neechoona dubbiyooch gaace immi tommoocho bi beemono biriiton. Eboshiicheno maach desh gochi qeyi beeto bi uumi beeto beete, giixe shafiroono koce giixe shafiroono shuuraare beeti manje naggaadeena'o ebichira goch halliyo hakkiteete. Illa ebi noochi bunoona beeti ikonomin uumiyemmoni anno beeto. Illa ebi no beegemmona keeje wofasheena'o an bune industri neexete and bune industri neechooch shuuraare tommooch beeto bedda beeto tunon qoppeton eboshi uumi hami gaata daacho daanoohone natinatona dodana beeti wodde gaaceena'o beeteete. Ebi wofasheena'o bune mirton uumiyo maach shuune mallon kitaamitooch halliteete, ebiyo galletiimone. Gudoona beeti gochi qeyi beetina'on teknolojiina aaf bono kechemooch dego immi beeteete. Bunoono tune gaata, sheeron quyeti kaattoona deshe qanniti buno waaye, ECXooch shagire, qaxxitenya kitittiloona maa'ikalawe gabiyooch wey dagge gabiyooch bi shaggemooch, hamme beeti hinnon tune gaata, goore gooroona dicci beeni bi waa beeto, gaaweni bi waa beeto. Eboshi hach kuphireenon aaf kicho hakkimmi mooyina'o bono tunoniye gaminona no getta beeto. Noono noochi kitaamitoona ebi wofasheena'och qaawimmi dego, kitaamite taato waane bono danimede degon imoona, katinni shuune yawoono, uumiyaabe no hammaa beeti hinneena'o beeto tunoniye no qoppaa beeto. Iibercin shuunon maccon iibariyoona shuune gaata taateti gaccon imo hakkimmo tunon Cat dubbiye iibercin kore kexo malleteete. Poliiso iibercin kore kexoona nalle bere shuunon daachecho tuniyooch macce dego keriyaan heenechone getteete. Marsheet Seef daakke shaqqon yechite. Macco waane gidde beet barbare tagge moosheena'on shittettinona macco daniyooch wanjetinona shuune tommooch bono beemon biriiti dubbiye poliise kore kexom shittetti nalle gaccon macco shakke tommooch shuune beet shuunon biriitam. Hichi okke ushe shunone shune beto. Hichi okke ushe shuno shunoch wotta desh beet koce na'o betete. Koco wotta macera goche kechit koco beete. Kocon wotta desh yechi shune bet polise na'ina'o betete. Ebi wotta bi qellon hakkiti nona yamo qannen bi shune bet. Le yamo bi qannemona natona, shirta agenona, ke agenona bi qel qellon qodi geta yamo qanna geten bi shune beto. Wotta bi shunemona, bi kotet xephon am shaw yabe beete beet moyo wotta goron qoyit kaattono qoppi beeteni bi amme beeto. Emin yaw desh beet polise nayo bi kindit xephona wotta yamon yechi bi qellona ikke xuggoch bi wanjemon amon ta shun bedo. Macon afcha inata ibare bedo beet moon bari ina wotta xuggi xugge daqqon beet hukke na'o baro hakke wotta bi xuggoch shahe no mon. Ikke xuggon yechiya beet poliso bichi xuggoch beet hukkeyo shon shunoch, ta xuggoch am sha hukkone beeto beeton barii yamo qannen beya beeto. Dubbiyen alle kexo bi qodona polisoche gidde tagge moshena utomoch shittet mace mitomoch bi shune bet shunen utomocho shalligon qoditam. Kona ishet koberena on ya kaatto immi getena gorona shune bet mone beeto. Afa fikka shune bet na'o betete geenona nallefona, she inoche tate shahona dane i bet ugoge magge hukke na'o betete. Afafne hinona kateta shuno shunemoch tune beti kobere na'o betete. Eboshin yaw no nalle kedoch bet ikke nallechitu nona kikke moyo gechiyo betana hakketu wotton, nalle kedo ane echet i qon wotton, qon wottona shune igatana degon no hakkitu wottoche gedda ancho kobero kate ciyemoch, dhumono, areddono, goron saatono, saatallono, nalle kedoch danona shunona, kobere na'o katere bono ciyemoch, beshebeti kecena tocamoch, wodde kobero keceye beshiyachemoch, wodde qicone bi beto. Dubbiye rakkona ichebet nalle gace na'o macceniyon cechitna tunon no ibatitna bono qoyitona malletetna tunemona, ebi shuraro dabbiyemocho echetetam. Andi wotta qamnuna no begem hane na'o no shichimona. Ifidri ibercin ministerino Doktor Gediyon Ximootiyoos Bongi katamoch gimona warafe lende qejech nona yatiyon geddetona. Ministerino Bongi katamoch bo gimona warafe lende qejech Doktor Injiiner Negash Wageshin daka warafe ogoge yabechina'o ibiteta. Doktor Injiiner Negash ministerenoch bo geddit ibatona warafoon yexito hach warafe tato ibercin shunon kuphiyona gatton gamichoch shune beto tunon biritona. Ebino kuphi dabbiyona warafe tato ikkikke kitamtoch besh beshe bekke bet irtena'on bichi beto tunono inde qejechino shalligichitona. Qoce qabbitine shafro macco tokki bem yeshon kuphiyoch henecho bi tunono Doktor Injiiner Negash biritona. Ifidri ibercin ministereno Doktor Gediyon Ximootiyoos bo qodona warafochi ibercin shuraro gamin dachecho bi tunemoch ministero dego geddemone itona. Ebomono ibercin shuno umiyemoch warafe qoce qabbitine shafro umiyo qabetone getona. Qiyon kichito warafe tate dani moshe na'ochi berone. Qamnuna no beggen bare qihowanno beshemmona. 2016/17 yeye natoch machi showoche kemet showe yeye daggoche 3 miliyone kuntale yeyo showe dagge gimon Tophiye achi transportona lojistike gace koco archit. Yeye natoch machi kemet showe yeyoche 610,000 kuntale NPSn daka yeyoona yecheti markabo magada yaaddi 1, 2016 marnatoba Jibuuti wodaboch bi shago malletete. Yeye womon dabbiyoona dongelle bikkoch beddaha shabatte guudona Jibuuti shaggit 3,310,000 kuntaaloch bi dico gettete. Eboshoche and beddaha 2,040,497 kuntaale yeyo showe dagg gimona gochi qeechina'ochi yuniyenina'och shakkiye shuno shuneto tunono kocona bi danet qihon Tophiye meton danit kocena'ochi kichit qiho mallete. Ebiye bina beeta magada yaadde 4, 2016 marnatoch 520 kuntaale NPS, ebomono Dongelleb 18, 2016 marnatoba wotta 390 kuntaale NPS boronona 160,000 kuntaale NPS yeyon xanit gutte markabena'o Jibuuti shaggemna'o tunon qihena'o bekkiyete getona. Hanon kichito Fana Broadcasting Corporate ne. Ogetino dabbechinawot, Kafi Televizhine kocoche saato beda yechano giddet hane na'o damba qacha ettoshi dabbitna'on shahet. Hanon giddiya biyagto ta belacho belaytane echet Kafi Televizhine qannon tush dabbiyemoch ogiyona taliyon.